ती हूँ कि हेमंत दादा, मैं सुंदर लगती हूँ कि नहीं? तो होरमारिन दव ले जोहार, जय झारखंड। एकासे रअदर नीम, ओकदन कि नीम कोड़े रअदर नेख़अन, और एम हूँ कोड़े रअदम। तो ख़ेस ख़ोयना गुट्ठिन मुंजकर का मला मुंजका, नेख़ा नेख़ा कुन हाले रई, नाबा गे और बुसो गुट्ठी हेबड़ा गे। तो लगभग लगभग मुंजरआ लगी ढेर आलर ही, और ने ने तीर कर अनार आर ख़ोख़ा गुट्ठी नाबा लगनर। तो हन्नी इन्नेला मुरुक ओन्टा चलरकी रहचा, यूट्यूब नू डिस्कशन रहचा कि कुँड़ुख़ पेल्लर, उराँव पेल्लर, आदिवासी पेल्लर सोभनर का माल सोभनर, ई कत्था नैल करके बहुत बहस नम्है झारखंड नू चलरआ लगिया। तो एन जहाँ तक कि अख़दन कि कुँड़ुख़ समाज नू नम्है पद्दा खेप नू आलर गोरा रंग चमड़ा माल महत्व चिअनर, आर बअनर कि आलर ही व्यवहार सही मन्ना चाही, कछनखरना, विनम्रता और पाड़ना बेचना आलर गने मुंजरा लगना गुट्ठी और आलरिन एक दूसरे नू मदद चिअना। तो ईद गा नम्है पहचान दिम ही कि आदिवासी रई एकता नू, जैसे कि नाम जोड़दत कि एकासे पाड़दत, बेचदत, सिकड़ी बेसे चेन कमदत, कि एका लेखा जे हन्नी पोक मनी मला, पोक, चाहे तो सन्नी सन्नी मनी ईमा, आद कोहाँ कोहाँ सुंदर सुंदर एड़पा कमई चिई, सन्नी जियु रई जिनिसन नू हूँ। काहे कि अन्नु एकता नू बल रई, सामूहिकता नू बल रई। तो से लेखम पोक हूँ अनि एकअम केचका जिनिसन धरओ, चाहे तुजुनन हूँ होले आद कोहाँ कोहाँ चीजन पीसी तरा गुछाबई चिई। नाम एरदत, बोक्खो गुट्ठिन, मकरा गुट्ठिन आद धरओ होले, ओन अड्डा ती नन्ना अड्डा गुछाबओ चिओ। और आद एकता नू चलरई। एकदम ओन्टा डहरे नू चलरओ, लाइन, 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 लाइन। परता गुट्ठी काय, टोंका गुट्ठी काय, होले एरा गे ख़क्खरई, ईदी। पोक रओ एकदम लाइने लाइन, लाइन, लाइन चलरओ, मुरुक गिच्छा गुट्ठी चइल कालो, लेकिन अदी ही लाइन मा टूटरओ, और एका पोक हूँ तीना और डेब्बा माल मनी। तो आर ही मंजिल रई, एका अड्डा अंड़सना रई अदी ही। तो से लेखा नम्है जिंदगी ही हूँ मकसद बन्ना चाही कि नम्है उज्जना बिज्जना ही मकसद इन्द्रा हिके। नाम उज्जा लगदत तो नेकन मदत नन्ना लगदत। और अपना जियन साफ उइदत का माल उइदत का दिन भेर दोसरारिन एन्ने अन्ने बअत रअदत, ने सोभनार का ने मा सोभनार, ने एन्ने नन्नर, ने अन्ने नन्नर बआ गे लगदत का नाम अपने अपन समाज गने जोड़आ की नाम विकास नू आगे बढ़रआ गे, नम्है लक्ष्यन हासिल नना गे अदिन आगे बढ़दत, का आधा तीना तरा मन्दत, आधा डेब्बा तरा मन्दत, तेकर होले गा खटरओत को, तो होले नम्है एकासे एकता नम्है रओ, सामूहिकता एकासे, आद गा मुंजरओ को। तो से लेखम पोक लेखम नमा गे ओन्टा डहरे नू इक्का बरियंदा बेस मनो पहें के। हाँ, लाइन, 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 लाइन जमर एकोर पहें। ले सुंदर एथरओ पहें। और आंगेनम नन्ना आलर बआ लगनर कि कुँड़ुख़ पेल्लर गा, आदिवासी पेल्लर गा माल सोभनर, माल दव एथरनर, एन्ने बअनर। लेकिन अन्ने बात एकासे रओ, ई कत्थन मेंजका बरे गा जिया एकदम चींख़े बेसे लगी ओंगोन ओंगोन। लेकिन अन्नु हूँ एन सिखरका रअदन, नम्है पुरखर ती आर डंडी पाड़ा लगियर। इंग्यो हूँ और एन मम्मुस हूँ डंडी पाड़नर, अक्कुन हूँ पाड़नर। तो आ डंडी ती एंगा गे पता चलरई कि एम्है कुँड़ुख़ पेल्लर गे सर्टिफिकेट ही जरूरत दिम मल्ला, कि दोसरार सुंदर रई का मालार एन्ने बअना से, नमा गे सर्टिफिकेट ही जरूरत मल्ला। नाम एम मला कुँड़ुख़ पेल्लम भइयोर ती मेन्दम। काहे कि कुँड़ुख़ नू भाई बहिन ही रिश्ता बहुत गहरा रई और बहुत भावुक भावुक डंडी रई भाई बहिन ही रिश्ता। जैसे करम परब हूँ रई भाई बहिन लेकर के, और बहिनर मला भइयोर मइय्याँ बहुत प्यार ही उम्मीद और असरा नन्नर। तो अपना उर्बस ती हूँ बग्गे भइयोर मइय्याँ प्यार मनी, एम्है हूँ मनी भइयोर रअनर, एम्है तीन तीन गो भाई रअनर, तो आर मइय्याँ बहुत ममता उमड़ारई। तो एमा गे मला दुनिया अन्ने सोभदार का मा सोभदार आर ती एमा कोई मतलब मल्ला, एमा गे कोई रैंप नू वॉक नन्ना मल्ला। एम निम्है भइयोर ती एन मेन्दन, ओन्टा डंडी ही रूपे नू मेनके ने। तकर जवाब चिके, ई डंडी जरूर जवाब चिके भइयोर नीम, भइयोरिन बअदन एन्ने। तो इंग्यो और एन मम्मू गर एन्ने डंडी पाड़नर। ए हरे ददा होए, सोबेदन का माला। आ, ददा होए, ददा होए, हरे ददा होए। ए हरे ददा होए, सोबेदन का माला। हसली पैरा घेरा चंदेवा। हरे ददा होए, सोबेदन का माला। खेसो बिड़िया चांदी चंदेवा। हरे ददा होए, सोबेदन का माला। खेसो बिड़िया चांदी चंदेवा। हरे ददा होए, सोबेदन का माला। ददा होए, ददा होए, हरे ददा होए, ए हरे ददा होए, सोबेदन का माला। ददा होए, ददा होए, हरे ददा होए, ए हरे ददा होए, सोबेदन का माला। तो मैं आप भाई लोग से पूछती हूँ और हेमंत दादा से भी पूछती हूँ। झारखंड के जो भी राजकुमार हैं, उनसे पूछती हूँ कि हेमंत दादा, मैं सुंदर लगती हूँ कि नहीं? मैं हंसली पैरा पहनती हूँ और चंदवा पहनती हूँ और बिड़िया पहनती हूँ और ये सरुआ किचरी पहनती हूँ, तो बताइए, मैं सुंदर लगती हूँ कि नहीं? मैं गीत गाती हूँ, मौसमी गीत गाती हूँ, कुँड़ुख़ गीत गाती हूँ, उराँव गीत गाती हूँ, सादरी भी गाती हूँ, डमकच भी गाती हूँ, ख़द्दी गाती हूँ, सरहुल गाती हूँ, झुमेर गाती हूँ। तो बताइए दादा, मैं सुंदर लगती हूँ कि नहीं? और आप ये भी बता दीजिए कि मैं सुंदर हूँ कि नहीं? मुझे दुनिया सर्टिफिकेट दे, उससे मुझे कोई मतलब नहीं है, पर आप मेरे भाई हैं। मैं भाई लोग से पूछती हूँ कि आप बताइए ज़रा कि मैं सुंदर हूँ कि नहीं हूँ। अगर सुंदर हूँ भी तो आपके लिए हूँ, और सुंदर नहीं भी हूँ तो आपके लिए हूँ, किसी और के लिए मैं नहीं बनी हूँ। तो आप मुझे सर्टिफिकेट दे दीजिए, आप मुझे बता दीजिए कि मैं सुंदर हूँ कि नहीं हूँ। तो इसी सवाल के साथ में अपने भाई लोग से, मैं अपने उराँव समाज के भाई लोग से, अपने आदिवासी समाज के भाई लोग से मैं विदा लेती हूँ। जय झारखंड, जय जोहार।